Are you excited sa next Sunday po? Are you ready? Meron po tayong inihanda na overflow sa likod. And tomorrow we'll be installing the another 5-tonner aircon. Thank you for all your donations. Bagamat we're acting by faith, hindi pa ganun kakumpleto yung pera. But God provided. Nag-issue na lang po ako ng cheque. So if you wish to give more, kasi bibili pa tayo ng mga additional equipment so that instead of hiring a bigger place, which is very expensive at malayo sa sa lugar natin, bubuksan po natin yung dalawang gate diyan sa likod. So may overflow po tayo diyan, may mga digital screen po tayo diyan, plus speakers and chairs sa overflow. So, as we are preparing for sa pagpapalit ng taon this year, no? I'm looking forward to that because we will take this gospel to a new heights. Amen. And we will bring this as long as we live, until the final breath of our soul. My prayer is all together, sama-sama tayo na ipahayag, ipasyag tayo po ing mayap a balita. Amen? And that said, agkatan da ko pong tikdo pasibayu. Anak kanyaman, habit tamu po yan. Mantun ko pong aliwa pang e yu dating babatian. Kaulan nyo la, ngitian nyo la. Sabian nyo, "Merry Christmas! I'm glad you're here." Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord. God is sustaining me. Dalawang, almost 2 to 3 days akong halos walang tulog. Dumating yung pamilya ko. My whole family is here. They will be joining us on anniversary. Yeah. As we seek to entertain, as we seek to be amused with the Yuletide season, sana e tamu pu kakalingwan na ing kekatamung true satisfaction ala yu kareng bage a reni. Potang atin na kang talagang malalam a revelation keng grace. But as you grow, I hope the soonest kareng aliwa kasi it took some time. Deng aliwa, Kristiano la, sakto lang miligtas, e re ya diskubri ni. I don't want you to go to the hard knocks of life. So allow me to share a very wonderful truth today, especially gift giving with all the bonuses and all the entertainments and all the sumptuous food that we are taking. May we not forget that our true lasting satisfaction is Jesus and Jesus alone. That said, pakikanay keng screen ing kanakung PowerPoint. I'll give at least to name a few examples of in the Bible where they attempt to discover it like us. If we have been given fullness in Christ, maniwala ko pu, we have been given fullness in Christ. O ining one true thought, maigit kung 20 banwang makalukluk kareng born again teachings, e ke dindam. Pero atyu ya king Bible. And it's in Him that we find all the riches of satisfaction and glory given to us. Might that explain why we get all twisted when we seek fullness elsewhere? There are lots of elsewhere we know about. Dakal la rin, e. Don't get me wrong, I'm not against karening gamitan kung example. Itang reng daratang yung dollar. Then boyfriend yu, girlfriend, asawa, relasyon, best friend, going to staycation, wherever. These are good, these are nice. May we never forget that our lasting satisfaction is Jesus. So I'm thankful for those who remind me of where truthfulness is found. Let me attempt to explain that. Mumuna siguro what I have in mind. Kana mu ne mu keni king John 4:18. The woman at the well is trying to find satisfaction in relationship. John 4:18, put it on the screen. I Lord, meg-detour ya. Minta ya ketang long cut, bayu ya munta ketang kayang destination, just to meet this dissatisfied woman. Na ketang kayang conversion, ing buong village, mekakilala ya kang Lord. Sabi nang Jesus, "The fact is, you have had five husbands. At ing kayabe mu ngeni, ana, e me man asawa, kabit me." Excuse the word. You have just said is quite true. This is a classic example of people finding happiness in human relationship. Don't get me wrong, having a good relationship is wonderful. Your relationship with your family is a gift. If you have a loving, godly boyfriend, girlfriend, that's a gift from the Lord. But they cannot deliver, and they are not the true purveyor of satisfaction. Say amen if we're on the right page, on the same page. Diyos ko, mekalima ya, wa, kana. She met the sixth and perfect person, none other than who? Jesus Christ. Until and until amit ne Jesus, e ya mika satisfaction. What's the lesson of the story? Ikayung me makiasawa ngeni, aintindian ye yan. Anak, kata, kahit tamu e, naningaus kanita, masyadu tamung idealistic keng relasyon. Pero potang miyabe tana keng metung a bubung, you will be surprised. It's not all like, and they live happily ever after. You know that. There are ups and downs, there are arguments, there are, oh my goodness, God knows. With all the tedious process of having a relationship and the hard knocks of life, I can go on with describing it. But none of this can give us satisfaction. Another example is in John 6:26, if my mind serves me right. Jesus answered, "I tell you the truth, you are looking for me not because you saw miraculous sign, but because you ate the loaves and had your fill." Anya pin deng aliwa, potang tutuki yan me i Jesus dahil mu karetang benepisyo, ampong milagro. You cannot find satisfaction in that. Sana, ginamit nong Lord keka retang kinayap ka keng cancer, sinolve ne itang problema mu, kaila reta e, leeway la reta, bang kanita munta ka ketang mas malalam a relasyon ka Lord. Gagamitan no reta. Sabi na ning John, miracles are there to take place so that we may believe that Jesus is the Messiah. Kasi hanggang kinayap ka keng sakit mu, mate ka pa rin naman, di ba? Ing katawan mu ngeni, in one way or another, magretiro ini e. Anya pin dapat, munta ta ketang level, sana miras tamung, itamung anak na ning Ginu, nabalu ta ing gospel, e tamu mu tutuki ka Lord dahil karetang milagro. E tamu mu tutuki ka Lord dahil karetang blessing. Sana miras ta ketang level, with or without miracle, with or without blessing. The greatest blessing already took place and occurred in us because we are saved by His finished work. Can I hear a good amen? That's why when in Luke chapter 10, verse 20, before going to verse 27, he said, "Do not rejoice because the devils, the demons are submitting to you. Rejoice because your names are written in heaven." It's in Luke 2 and 20, people. Now you go to verse 27. He answered, oh, no, John 6:27, I'm sorry. 27. Do not work for food that spoils, but for food that endures to eternal life, which the Son of Man will give. On him God the Father has placed his seal of approval. You go to verse 28. And they ask, "What must we do to do the works of God requires?" They're thinking of something to perform, and they were shocked with the answer of Jesus. Rening verse reni, e ku balu nung e ra akakit deng religious people. Ne? Maybe because magbulag-bulagan la. Maybe because tatakut lang milako miyembro. Maybe because mas manwala la ketang agyu rang gawan kesa ketang agawa na ning Holy Spirit. Look at the answer. It's in verse 29. Jesus answered, "The work of God is not something you think you need to perform. The work of God is to what?" Oh my goodness, it's so clear. It is to believe in the one he has sent. It has nothing to do with your performance. Now you jump to verse 35. Jesus said something remarkable with regards to satisfaction. He said, Jesus declared, "I am." Say, "I am." He said, "I am." There are seven "I ams" in the book of John. "I am the bread of life." Contrary kareng gugulisak da reng religious people, "More of you, let's be hungry and thirsty for Him." Lawen mu ing gugulisak da. Ne, anya pin itang metung a bishop, ana, nung e me daramdaman ing presensya ning Ginu, maglundag ka ya na, mangaga ka, magluksu ka ya na. Ne, isipan mu rin, anong pangatas a katungkulan, pero ing panyabyan da mali. Potang sasabian ku ini, mimingat ku, pota balayu, papalto ku. No, I'm not. In no way, I'm not telling na mas biasa tamu, mas dakal ta, pakalulu na ngan ning Ginu, basta sabi tala. My point is, they're really preaching religious BS. It has nothing to do with the true gospel. That's why our theme for this year is proclaiming the one true gospel. Lawen me ing sinabi nang Jesus, "He who comes to me will never go hungry." So, nanu itang dapat danupan ka ka Lord, ana? "He who believes in me will never be thirsty." Reta sasabian da, kabaligtaran la ngan. Why? Because their gospel is built on the foundation of their human performance. But the true gospel is based on what Jesus accomplished at the cross. Say amen if we're on the same page. Kanini ku lulungkut, potang gugulisak tala. Actually, makaimpluwensya tana pu nationwide. Atin na pung mapilan, pero mag-mix la pa rin. Hopefully, e tano man kasi agyung dasan, kailangan talang abitan deng dakal a kapastoran ampong Kristiano. Masyadu yang malating CCMI para impluwensya ne ing buong Pilipinas. Itamu ngan, kailangan tamung, hopefully by God's grace, through this social media and all the avenues of communication, we can somehow relate to them that the true gospel is not about human effort. That's why when Paul was so disappointed, he's so disappointed. Are you so foolish that you started in the Spirit and you are ending it and finishing it by human effort? Any attempt, any attempt to find satisfaction through human effort is doomed to fail. I hope e patalwi keka, e ka pa menga paklibutul, e ka pa menga talingkibi, e ka pa meging miserable bie, e pa too late keka bayu mu a-discover na ing true satisfaction mu i Jesus. I can think of few examples. Like, how about the prodigal son in Luke chapter 11, verse, Luke chapter 15, verse 11 to 32. Let's not go there. Naning kwento kaya kayu, i-summarize. Naning milyari karin? Ing ibpa, nung, if you're a father in your right mind, balu mu laspagan no ning anak mu, e mu ibie, di ba? Ali mu la. Besides, ininsultu me i tata mu, mabie ya pa, tuturing mu neng mete, kukunan mu no reng mana mu. Keng kulturang Hudyu, istung mabie i tata mu, kukunan mu no reng mana mu, lalapastanganan me. Akua mu reng mana mu, potang mete ne i tata mu. Iya keng kaburian nang magrebelde, magdiskubre, at mantun saya, ketang balu nang manakit yang saya. Uling ikit na ning Ibpa, masyas ya buntuk at determinadu ya, pigbigyan ne. Balu yung kwentu taya nganita, papabren na ning Ginu neng kayi. Retang anyaran tamu, ay, i-allow nang mangasalangi ka, mangasalalak ka, mangapunta ka, retang banta, aliwa itang buri na kang mipahamak. Banta ika mismu, gawan me itang ustu, e pauli na ning sinabi ne ning pastor o sinabi ne ning Biblia, ika mismu atin kang patutu, na retang selang yan mung pintulan, e la tutung mamie satisfaction keka. Kadua keta, banta e ka maging mapanusga ampong mapagsisti uling ikit mu, e ka tutung saya maliban kang Kristu. Anyang daranup ne. Ana, anyang makipate ya keng kamyo babi, ana, keta kang tata ku, ana, ren mung alipin, alipin la ren. Mabsi lang mabsi, ana. Keni rugu, makisamsamang kung kamyo, ana. Magbalik na ku kang tata ku, ana. Nya, mig-rehearse ya pa. Nanu ing tuturu na ning Ginu kekatamu keni? E me talagang akit ing satisfaction keng yatu. Nanu ing sinabi na ning Biblia, according ketang kapatad nang lalaki, gisan no reng pera na keng, gana, gana, abin na ku, malungkut ku karetang atin kung mapilan a dinisciple, deng alu, atin no US, atin no Canada. Pag-pray ku na la rugu, anong ka-proud? Mapu-pride la ketang, "I'm going to Las Vegas." Balamu, balamu. E, Sin City ing Las Vegas. Tang balamu itang manakit la satisfaction karin. San pag-pray ku na la, Diyos ku, Lord, aku nang milyari kareni. Dinisciple ku reni, inyang anak-anak ku, pero ing yatu ra, dudurut ya keng kalayawan. Sana, e miras kekayu karin itang yari ne ing bie yu, bisa ko pang kumambyo. Atin kasing pagkakataon na bisa kang kumambyo, yari ne. E na ka milakad, pura kang masakit. O kaya di, pabanwa na ka palang kumabie. E balu e, nung what lies ahead e. Potang akakit ku rin, panalangin ku lang tahimik. Ing greatest gift a pwede mung ibie kareng kakilala mu, itang anggang e ra ka pasalamatan ampong e ra balu, tutu mung panalangin, e la manga-pride. Can I hear a good amen? Pag-pray ku la. Sana ikayu makanyan kayu rin. Pag-pray ta la. Anong ka-proud? Bala ra saya la. I Lord, in-allow nang munta ku kareng lugar a rin e. Bang kanita, yabin sabi ku bin, sasabian ku ini ing atin kababan ampong lugud. Ikong bat America, Australia, Canada, e ko mamastang balamu ninu ikayu karasyu keni. Balu mi nung nanu ing penibatan yu karin, masakit ing bie karin, mas manyaman ing bie keni. Karin, nung e ka mag-obra nang mag-obra, e ka misadsad. Nung e ka manutang, e ka mika-good credit standing. So, dudurut ya ing bie mu, mangan matudtud, mangan matudtud. Before, migising ka, matua na ka. Retang retirement mu, e mu no a-enjoy. Wow, mekasali kang Tesla, sakitan na ka man. Makanyan ing bie kareng aliwang bansa. Anya, atyu ka keng aliwang bansa, o atyu ka keni, aku against keng aliwang bansa, ing satisfaction mu, nanu ing pupuntu ku? Kang Jesus ya mu. Anya ikayu, bless kayu keni, e yu kainggitan. Amin potang, detang atin kung kalukuran, itang peparam kekatamung lugar keng Mexico. Mas bless ko keni, ana. Ing asawa na pastor ya, oneng mete ya, mebyuda ya, mekiasawa ing pasibayu. Likwan deng ministry keni, makualta la, karakal a building. Atin lang pibandian Lakeshore, atin lang pibandian, Diyos ko, God knows, nung lugar nila reng condos do. Balu mi sinabi na, nung abalik ku mu, ano, ing panaun, e ku pilinan ing tehakan ku ngeni. Buri ku pa itang anyang saktu kaming milalabas, pero mag-ministry kami. E me nakit satisfaction, e karakal pibandian yan. Kisobra na karakal pibandian, e, ala, e mu no man hatuk na ngan din. E no man talagang keka ren. Klasi se, upahan mu lang, kamate mu, e mu man dala. E mu bal, nung makinabang karin, e mu bal, pisali na la reng anak mu. Can I hear a good amen? Real talk tamu, ne? Ita mu itang Kristiyanung e mipamula keng pulpitu na magsalita yang ane kabanal, malumani, pamula dala mu. Keni talagang karni, mag-grow kayu, isu ing tinggap yu. Can I hear a good amen? Another is, a good example is Solomon. King Solomon. Basa niyu ing buung Book of Ecclesiastes. I love the Book of Ecclesiastes. Anyang primero, anyang baybayu kung Kristiano, nanu ne man ini, aku? Talagang kwentang libru ini, tinabe re aku. Kasi atin kung low mentality e. Pero anyang atyu na ku keng Grace, metung ya kareng a-appreciate kung libru. Ing theme na, vanity, vanity, vanity. Ano? Useless, useless, useless. Ano? Meaningless, meaningless, meaningless. Ulit-ulitan o reta. Why? Ing pekamakwaltang tau na kinabie king buung mundu anggang ngeni, istung ililele me keng kakwaltan nang Solomon, pane ke sasabyan, lupa yang, maglupa yang pulubi keng kakwaltan na. The best of women in the land. Detang babaing mangasanting a katawan a malagu. Alalu pa reng asawa na, reta pang concubine na, nanu ing concubine, kabit. 300 la, abe. Pagal na namu. Imaginan me. Makananu mu ngan i-please deta? Na? Anggang gisanan mu ngan ing pampa, anggang gisanan mu ngan itang pampalakas, e ka misadsad. Are you listening? Ketang panaun na, deng doorknob namu ning kayang palasyu, gintu la ngan. Doorknob namu, gintu la. E gana-gana, it's all wrapped with gold. Nanu ing message karin? Uling balu na itang tutu. Anggang in-attempt nang gawan kasikatan, itang maging yang famous a patalakad a mangaragul a templo, retang peka best horses, siguru, keng panaun tamu, Bugatti, Lamborghini, Lamborghini, or whatever. Nanu la man detang saken a atyu keng mind tamu, ketang panaun na, makanita la ka, ala yang ikit satisfaction. Adiskubri na ketang panari na ning buung Ecclesiastes. Sana ikayu, e ko mangasalangi. Ana ning Bible keng 1 Corinthians chapter 10. Misulat la reni, ana. These were written to serve as a lesson for us so that we will not repeat the same mistakes. Sali kang anak a mala iPhone 15 Pro Max. Migit yang dinalan a libu ne. O pilang pambulan na tinulul ne naman ing 16. E di luma ne itang keka. Sinali kang latest a saken. At kaybat neng atlung bulan, tina naman latest. E ka talaga manakit satisfaction keni. Can I hear a good amen? Enjoy ta la rin, pero e ta ya pantunan ing satisfaction ta karin. Ikayu pung e sobra-sobra, e ko, e yo kainggitan deng makwalta. Dakal na ku pu akasabing makwalta. Itang metung a makwaltang akasabi ku, kasakit nang pantunan ing kapayapan, nanu. E na balu atyu ya keng arap na, nung buklat ne ing pusu na, i Jesucristo. Kuldas ya rugu deng guardia, bani na ne magnerbyus yata ya aku. Kakargan deng makanyan, deng guardia na. Bibitan de, atin sigurung attempt a assassination kaya. Akasabi ku la naman deng makwalta banda keni, reng, e ku ne sabyan, itang sikat a magtindang hotdog banda keni. Itang Mekeni, abe, kutnan mu la, kutnan mu la e ra buri. Anya mu e ra ne abiling negosyu ro, uling dakal no reng magobrado. Ala lang freedom. Ikit mi la keng, ikit mi la ketang metung amusement. Shh, mara. E ra balu atyu keni, makapadurut lang Jaguar. Patsa Jaguar, apin deta retang libri dang babie security guard deng gubyernu kasi mangatas la babie tax. E la masaya, ala lang freedom. E la pwedeng maglakad kalupa mu. Kidnapan da la. Are you with me? Anyang misan dinulug la kang tata ro. E, tata, nya abiling negosyu, bakeng maging normal a bie, aro. E la masaya e. Are you listening? Am I talking to you? Does it make sense to you? Retang mainggit ngening alang bonus? Nanan me ing bonus, nung sakitan ka? Nanan me ing bonus, ampong manganyaman a pamangan, nung puru kaberatan ampong kabulsitan, uli sinawa kang gogogo kalame? Morder na kang Chooks, baka nge mapagal. I don't know. I don't know, people. I hope it's not too late for you, especially the young people. If you, ne? Potang satisfied ka kang Jesus. Ala kang pakialam gang mekayapulu neng boyfriend ing kaluguran mu, ne, anak, ne? Amen. Oh, hallelujah. Ikit me i Catherine ampo i Daniel, ha? Kasi naglila mu. E mu sabian, 11 years kayu. Misan nga, kasal na kayu, e. Kunan de pa keko, ita pa kaya ngeko, ala ko pang kontrata. Nya pin itang metung, ngana, linapit ya, Pastor, ano, nanu ita ya ko? O, ot makanyan la pu, ano, e pu pwedeng deng kontrata keng kasal, atin lang expiration, ano? E pwede aku. Manager kung expiration. Ne, dati kanu ing kanta na, "Lord, I offer my life." Ngeni, aliwa ne kanu tono ing kakantan, "Lord, I offer my wife to you." Oh my goodness. Naning papalto ning Lord? Naning papalto ning Lord kekatamu? Kaluguran ta la reng asawa tamu, pero e tamu man, e, they are a lousy god if we make them one. Am I talking to somebody right now? As you seek to entertain yourself during this festivity, never forget that your true lasting satisfaction is Jesus and Jesus alone. Anya nakaburing makisabi, sabi ra pin, never lose your communication kareng aduang two groups of people. The children and the senior citizens. Kasi kareng children, akit me itang, nya pin, do not let go of the child in you. Tanggang matua na ka, agyu mu pang, aliwa itang being childish to being childlike. I'm talking about being childlike, not childishness. There's a great chasm to those two words. And the senior, ano ka sa anak kanyaman, potang pakiabayan ku la, akit mu uling, because they know they don't have much time. Anong kainosenti? Tang akit mu itang imbiera, balu ra kalodyo. Potang kasabi mu la, sapak lang wisdom. Well, not all senior. I'm talking about senior believers in Christ. Can I hear a good amen? Next slide. Are we learning something today? Next slide. Until a man knows that he is righteous, the righteousness of God, he will never, never take advantage of his privileges. He will always live in bondage to the enemy. I love this guy, E.W. Kenyon. He's a preacher of the one true gospel. Let's go to Romans 5:21 before reading this, because that's a very important truth. Pota kasi e mu paniwala, ini e ke kailangan balansyan nin, e. Anggang misakab kang 1 million times, your righteousness will not be affected. Until you believe that, you will not take advantage of your privilege. Am I saying it's okay to commit sin? No, a million times no. Because you were not born there. But you have to understand, even in your failure, you're still righteous. Somebody needs to hear that. And keni la tatakut. Ating mig-preach sa taga, "Pastor, dimdam na kata ke ni pinreach ne, me-rebuke ya." Tutu ne man yan, ara. Pero me pi-preach keng pulpitu, ara. See that? E ke sabian, so sinabi ke ing church, kilala ye. So that just as sin reigned in death, so also grace, everybody say grace, might reign through what? Yes. Until you believe that you are righteous. If you're righteous, no sin that needs to confess for you to be forgiven. You confess your sin, that's fine. But that will not change the fact that you're already forgiven. Let's go to my slide again. Let's read that again, that E.W. Kenyon phrase. "Until a man knows that he is the righteousness of God, he will never take advantage of his privileges." O, balikan tayo ulit, another verse. Lawen me. O, sinabi neng E.W. Kenyon yan. Lawen me ing 1 Peter 2:24. Detang maluat ng, dapat kekatamung believer of Christ, ing healing normal ya. Because healing is your divine right. Lawen me, how can you connect your righteousness to your healing? Apostle Peter himself gave the very foundation of healing. Look at this. He himself bore our sins in his body on a tree. Nya pin itang quotation tamu, "The greatest gift is a man hang on a tree, not a gift placed under the tree." So that we might die to sins and live for what? Say the word. Say the word out loud. Look at how he equate righteousness, semicolon, with the healing. Until you believe you're righteous, you cannot claim by his stripes you have been healed. Because God will not answer the prayer of an unrighteous man. Under the law, e ne pakiramdaman ning Dios ing panalangin na ning unrighteous. But he is attentive, the Bible says, to the prayer of the righteous. And we know in the New Testament, righteousness is not an act. It is a, "By his wounds you have been healed." Until you know you are righteous, you are under constant attack of the devil. That's why, if you will try to study the Bible, the Bible says, one of the armor of God is breastplate of righteousness. Nanu ing poproteksyonan na ning breastplate, Doc? Pusu, ale? O, yan ing number one nang titiran ning Diablo, potang mikasala ka, pinalpak ka, migkamali ka, makokonsensya ka, magigilt ka, masusora ka, madidepress ka, madadown ka. Anya, ginamit neng analogy ing breastplate because it is to protect your heart even in the midst of your failures. Can I hear a good amen? E do tuturu deng religious people den. But that is part and the hardcore truth of the gospel. Paul himself says, "In the gospel is the righteousness of God revealed." Istung e ya maka-reveal dita, bogus ya ing karelang, ing karelang gospel. Dakal a gospel version ngeni. But there is only one gospel. Nya pin ing theme tamu, one true gospel. Okay, let's go to our next slide in Galatians 1:4. Ayun, next. Our salvation is effectual in this life. Kasi ating preaching, istung me-save na ka, aliwa na e. E, munta na ka ketang next mung, no. Look at this. Not just in the one to come. Some of us have relegated all the benefits of salvation to when we all get to heaven. No? But that's not so. Through the atonement of Jesus, we have been delivered from, o ita ing buri nang sabyan ning soteria. Everybody say soteria. Ing buri nang sabyan ning salvation, the Greek word is soteria. We have been delivered from sickness, delivered from poverty, delivered from demonic control, and delivered from sin. O yan ing buri nang sabyan ning salvation. Soteria. And the etymology of that word is sozo, save. In this present life, to the degree we believe that we will begin to experience the physical benefits of our salvation right now, right here in this present evil world. Say amen to that. Our salvation doesn't only pertain to that we will go to heaven. Our salvation pertains to a holistic approach that by his stripes we are healed. He was declared poor that we might be rich. He was defamed so that he can put us at the pedestal. We are raised with him. He was despised so that we can believe and we can come to him with confidence because we are accepted in the beloved. Next slide. Healing is God's idea. Lahat po ng may mga karamdaman dito, somebody needs to hear this. If you have a chronic pain, if you have a perpetual, unusual pain that you are experiencing, somebody needs to hear this. Healing is God's idea. We don't have to convince him to heal. In reality, he's trying to convince us to believe. Jeremiah 32:27 says, "Ako ang Diyos ng lahat ng tao at nilalang. Meron bang mahirap sa akin?" Next slide. Some folks are out there going through hell right now because of goofy teaching they have allowed in their hearts. They have taken someone's pastor, preacher, teacher, conference, council, or seminary word instead of asking Daddy to reveal, our Daddy God, to reveal the truth. If you have the notion or have been taught that folks have to earn blessings, healings, favor, et cetera, et cetera, et cetera, by giving servitude, fasting, church attendance, adherence to laundry list of rules, begging, pleading, false humility, so on and so forth, you have been deceived. Much of the language and terms that pass for pious or holy in today's churches are no more than cleverly disguised lies of the enemy designed to hold folks in bondage and lack, fooling them into staying broke, busted, and disgusted by their own confessions. Ito yung nangyayari ngayon. Ito yung realidad ng maraming mga so-called believer of Christ. What will you do to the truth you receive? Let me tell you, invite somebody close to you, whom you love, you value, and so dear to you, next Sunday. And they will hear the one true gospel. Say amen if you would like, if you have that intention. I did not hear you. Say amen if you will be inviting somebody. Get some tickets sa ilalim. I love how Spurgeon mentioned this. We are not responsible to God for the souls that are saved. But what we are responsible is for the gospel that is preached and for the way in which we preach it. Napaka-importante nun. Accepting Jesus as your Lord and Savior is not the gospel. Because hindi siya yung gospel dahil hindi nare-reveal yung righteousness. It's part of the gospel, but that is not the gospel. Maraming nasagasaan doon sa statement na yun. Next. And I will close with this. Ngening Pasko ne, buri ke pung basa nyo ini. Medyo ignore ke ining article ini, aneng dininan ke second thought, wa pin naman ne Lord aku. Buri keng i-share kareng kapatad ku. As the world fights to figure out everything, I'll be holding doors for strangers, letting people cut in front of me in traffic. Kaya kung makipate. Saying good morning. Ako, natutuwa po ko. I'm not saying this to put feather on my cap. Paglabas ko keng bale, atin kung habit a mamalis ketang harap. Deng tau karin, maski ninung asaganan de da babatian, except me. Potang asaganan da ku, "Good morning po, Pastor. Good morning." I love that. Because I used to greet them. Muna, e ra ku sikasu rin, "Good morning," nga ku. Potang ipasyal ku ne ing asu ku, "Good morning, good morning." And they were used. Just make that a habit. E yu balu how can you impact their lives. And today, I'm so happy. I finally reap what I'm sowing to them. They reciprocated to my good morning. Kasi ing good morning ku, e manibatan ketang karelang response, e. Manibatan ya ketang lugud nang Kristu. So, anggang e ra ku sikasu, mag-good morning ku pa rin. Ngeni, so linwal ku, balamu tatagal kung kapitan, "Good morning, good morning, good morning." I love that. I love that. Because the gospel, it can be open to them. Are you listening? Keeping babies entertained in grocery lines, stopping to talk to someone who is lonely. Amen. Tipping generously. Amen. Tipping generously. O kaya itang magtinda ya rugung kalame ing kapatad. Dinala niya, e pwedeng among, e pwedeng 120, aya mu. Aliwa itang baratan me, e pwede 50, aya mu. Te mu nya inyad kaya, kapatad me pa kang Kristu, babaratan me pa ne. Pera na mu nung scam ya presyu, e ku naman sabian saluan me. Pero nung reasonable ing price na, e na ka rugu tatawad. Nya yaku pu, imbes na sali ku keng mall, siguru e ko makaing mag-agree kaku keni. Kasi sinali ku keng mall, at ating legit a keng mall la talaga asali, ala kang e mu akit keng aliwang lugar. So, saluan mu reta. Alang problema. Kasi sinali ka keng mall, ing makinabang karin, aliwa man deta sales lady, retang sobra na kakwaltang anak nang Mister C na e ra balu ing gawan da kareng pera da, na lalaspagan da la mung mag-travel all over the world. Are you with me? Sali kang metung kabtas a kamanyang, ketang gilid-gilid a e mamayad pwestu, sinopan meng panyaling pamangan itang pamilya na. Are you listening? Misan kasi ing utak tamu, itang dudurut ya keng sarili tamu, e, nya e ta la akit deta. Nya bi potang manakit ku, itang magtinda yang kamuti, anggang medyu absikan yang bagya, saluan mu ne, lako mu nya itang absik. Iti mu nya sinopan retang anak nang tulu-tulu sipung keta lele. Balang ating panyaling abias. Are you listening? Stopping to talk to someone who is lonely, tipping generously, waving at police, sharing food, giving children a thumbs up, being patient with sales clerks, being patient with sales clerk. Hello? Mangay pa makaliang kulo, malilyo no rugu, pagbulsitan do pa retang balam seli do bie. Smiling at passerby and buying a stranger a cup of coffee. Gawan ne, I am doing this. E ku kailangan mag-Facebook, mag-TikTok para gawan ini. I'm doing this on a regular basis. Are you listening? Misan atin kung ikit keta lele 7-Eleven, mamulut yang pamangan. E ku abata, kinawa kung hotdog, kinawa kung drinks. Here. E mu kailangan mamulut para mangan ken. E mu kailangan ing Facebook potang gagawan mu ita. Can I hear a good amen? E mu gagawan for publicity. You're doing it for the Lord. Palakpakan me ing Ginu. Come on. This Christmas, this is one of the best gift you can do. Why? Because I will not stand to live in a world where love is invisible. Please join me in showing kindness, understanding, and judging less. Be kind to a stranger. Of course, we have discernment. Ating stranger, balu mu ne, manunlokwa na kang pungali. Give grace to friends who are having a bad day. Be forgiving with yourself. If you can find kindness, be the kindness. Why? Because the Bible says it is the kindness of God that leads people to repentance. This Christmas, pwede tamung maging extra lenient kareng kapatad tamu, kareng kamag-anak tamu, keng reunion. Amen? Itang e mu kasabi, pwedeng pakisabian mu ne. Motor ku. Amen? Hallelujah. Pwede tamu pung tikdo. Kaluguran kung pengari't kapatad. Hallelujah. Pastor Jan, can you play a guitar? "Oh, come, let us adore Him." Can we sing that? Key of G tayo, no? Pwede ta pung mag-invite keng 17? Amen? Atin ta pung overflow. Don't worry, dakal ta pu pe-reserve pamangan. Magkasya pu ing pamangan tamu for everyone. Dakal pu reta pung atin tang kapatad with kind heart, generous heart na mag-provide keng pamangan. Sabi na pu ning kantang ini, give me key of G. Oh, come, lift up your hands. Adore Him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Come on, worship him. Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Without the instrument, sing it. Oh, come. Come on, worship Him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ. Sing it for the last time with all your heart. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Let's bow our heads and pray. Father, thank you for reminding us of the wonderful truth of the gospel. May we not be lured or deceived with the entertainment of this world. May we enjoy them, but not being attached to them, because our one true satisfaction is Jesus Christ alone. This we ask and pray in the mighty name of Jesus, and everybody will say, Amen.